Kôranh Brah Ndu ơi, lah Gâp klăn treng lĕ rngôch kan păng ti May ƀư, khlay ngăn kŏ Gâp ir hăn. Gâp saơ phung mănh, Gâp tăng jêng lăi dak tăm trôk, neh ntu kalơ trôk, jêng lĕ ndơ May kan May. Huêng Gâp rŏng Brah, tâm Brah Ndu, Nơm Brah Ndu, May jêng nơm tơi, Nơm Brah ngăn ngên. Huêng Gâp rŏng Brah, tâm Brah Ndu, Brah Ndu, Nơm Brah Ndu, May jêng nơm tơi, Nơm Brah ngăn ngên. Lah Gâp klŏng răm ri, Brah Ndu mâu nhuay kon Păng, ơ Brah Yêsu Krist, jêng jêr ma Gâp gĭt răp rbăn. Ta si tâm Brah Krist Yêsu, dơi lĕ nau ti Gâp, Păng khŭt mham khlay, khlay rao kloh nau ti Gâp. Huêng Gâp rŏng Brah, tâm Brah Ndu, Brah Ndu, Nơm Brah Ndu, May jêng nơm tơi, Nơm Brah ngăn ngên. Huêng Gâp rŏng Brah, tâm Brah Ndu, Brah Ndu, Nơm Brah Ndu, May jêng nơm tơi, Nơm Brah ngăn ngên. Nar ƀĭng lŏ văch, mra geh nau maak răm rah ngăn, nhôt leo Gâp sĭn, rlăk ma ƀon ueh Păng. Gâp mra păn Brah, jŭn yơh tâm dâng Kruanh Nơm Brah Ndu, jêh ri Gâp lah Brah Ndu jêng nơm tơi nơm. Huêng Gâp rŏng Brah, tâm Brah Ndu, Brah Ndu, Nơm Brah Ndu, May jêng nơm tơi, Nơm Brah ngăn ngên. hứa này dành cho các ngươi và mọi người ở xa, tức là bao nhiêu người mà Chúa là Đức Chúa Trời chúng ta sẽ gọi, và đó là cho chúng ta của cái thời đại này. Chúng ta là đối tượng của lời hứa. Và lý do Chúa hứa như chúng ta đã nghe đó, thời sau rốt khó khăn lắm. Cho nên chúng ta cần phải được đầy dẫy Thánh Linh để mà sống. Và cảm ơn Chúa, Ngài ban Đức Thánh Linh cho chúng ta, để chúng ta vừa có Thánh Kinh, vừa có Thánh Linh để chúng ta sống. Và vì vậy, xin Chúa giúp cho chúng ta sống một cái nếp sống quân bình trong ngày sau rốt. Đây là lời Chúa hứa cho chúng ta. Xin kính mời hội thánh chúng ta đọc chung với nhau cái lời Chúa hứa trong Công vụ đoạn 2 câu 17. Chúng ta cùng đọc. Đức Chúa Trời phán: trong những ngày sau rốt, ta sẽ đổ thần ta khắp trên mọi xác thịt. Đấy là cái điểm nó khác với Cựu Ước. Cựu Ước chỉ có một số người đặc biệt. Nhưng mà trong những ngày sau rốt, Chúa đổ thần của Chúa cho mọi người. Và vì vậy không có lý do gì chúng ta không được đầy dẫy Thánh Linh của Chúa. Cho nên xin Chúa giúp đỡ cho chúng ta ngày hôm nay sống một nếp sống Cơ Đốc quân bình giữa lẽ thật và thần lẽ thật, giữa Thánh Linh và Thánh Kinh. Ở trong Giăng đoạn 16 câu 13, trước khi về trời, Chúa Giêsu hứa với các môn đồ rằng lúc nào thần lẽ thật sẽ đến thì Ngài sẽ dẫn các ngươi vào mọi lẽ thật. Và ngày hôm nay thần lẽ thật đã đến rồi. Ngài thành lập hội thánh Chúa rồi. Ngày xưa thần lẽ thật soi dẫn cho các trước giả viết nên Kinh Thánh. Và ngày hôm nay thần lẽ thật soi sáng cho tâm trí chúng ta hiểu được lời của Chúa. Cho nên xin Chúa cho chúng ta sống quân bình, quân bình giữa Thánh Linh và Thánh Kinh, sống quân bình giữa lẽ thật và thần lẽ thật. Bay thì nhớ bay bằng hai cái cánh giùm cho tôi. Đừng có bay có một cánh. Đừng có bay có một cánh. Cái nhóm anh em ân tứ thì họ quá đề cao về ân tứ Thánh Linh, tìm kiếm tiếng mới trong Thánh Linh thế này thế khác. Mà họ bay có một cánh cho nên họ nghiêng họ ngả, đủ cái thứ chuyện rối rắm. Coi chừng chúng ta lại bay một cánh là mình chỉ có đọc Thánh Kinh mà không có đến với Đức Thánh Linh để được đầy dẫy Thánh Linh. Cho nên xin Chúa cho chúng ta sống quân bình giữa Thánh Linh và Thánh Kinh, giữa lẽ thật và thần lẽ thật. Và tôi ước ao rằng có lời Chúa ở đây, quý vị sẽ yêu mến Chúa và mỗi người đem về một quyển Kinh Thánh, không phải để vào tủ cho nó hoài, không phải để gác đầu giường ngủ cho nó ngon. Xin Chúa dùng lời của Chúa để bảo vệ con khỏi ác mộng, để con ngủ con không thấy ác mộng, con ngủ cho ngon. Không. Hãy đọc, hãy suy gẫm, hãy làm theo, hãy sống với lời của Chúa. Và đây là lời chúc của sứ đồ Phao-lô cho hội thánh Chúa tại Cô-lô-se, và cũng là lời chúc của chúng tôi gửi đến cho cộng đồng người Mnông. Trong ngày hôm nay, xin quý vị đọc chung với tôi câu Kinh Thánh này, lời chúc gửi đến cho quý vị. Cô-lô-se đoạn 3 câu 16, chúng ta cùng đọc. Nguyện xin lời của Đấng Christ ở đầy trong lòng anh em, và anh em dư dật mọi sự khôn ngoan. Đây là lời chúc gửi đến cho quý vị. Chúa ban phước cho quý cụ, quý bà anh chị em. Amen. Lạy Chúa, Cha rất yêu thương của chúng con. Cảm ơn Ngài vì Chúa cứu chúng con và Chúa muốn chúng con học biết về Chúa mỗi ngày. Cho nên Chúa cho chúng con có lời của Chúa. Cảm ơn Chúa trong ngày hôm nay, một ngày đáng ghi nhớ cho cộng đồng tín hữu người Mnông chúng con, khi chúng con chính thức có được quyển Kinh Thánh trọn bộ để làm nền tảng cho đức tin của chúng con. Xin Chúa ban phước cho thì giờ này và cung hiến Kinh Thánh của người Mnông lên cho Chúa. Thật vậy, chúng ta vui mừng, sung sướng và hòa chung lòng với các đầy tớ con cái của Chúa người Mnông để chúng ta hết sức tạ ơn Chúa về sự ban cho, sự tiếp trợ của Chúa. Nhân cái dịp lễ cảm tạ Chúa và cung hiến quyển Kinh Thánh này lên cho Chúa, chúng ta sẽ cùng suy gẫm lời của Chúa với cái chủ đề là xin Chúa cho chúng ta dư dật Thánh Kinh, lời của Chúa trong đời sống của mình và đầy dẫy Thánh Linh để sống trong những ngày sau rốt này. Câu Kinh Thánh ở trong Cô-lô-se đoạn 3 câu thứ 16. Phao-lô chúc cho hội thánh Chúa tại Cô-lô-se rằng: Nguyện xin lời của Đấng Christ ở đầy trong lòng anh em. Và khi mà lời của Đấng Christ ở đầy trong lòng anh em, nhiên hậu anh em sẽ dư dật mọi sự khôn ngoan mà sống, nhất là chúng ta sống trong những ngày sau rốt này. Nar ăm hŏ lu, tu nar mhe tâm ti mbưn, sing mông khâp nhhar ma may pưn bra, nâm nê du ro re, mâu lah nau ri ăp jât nkla ăp di. Pưl khâm ram bra tâm nê Kôranh Brah tat lor. Nê Kôranh Brah lĕ nau ri, ơ huêng gơ, yơ̆ng ba ma păng ba bơ. Ma ton Kôranh Brah mâu lu, nâm huêng ơ, tâm nê mâu Brah bơ n'ho ro. Păng rŏng nau rŏng, nau yô̆ păng hôm ba bơ, ma păng tri kơ ma, bêng ma nau dir hi, yor nau ơ Kôranh Brah gâp mra prơ, tâm rnê păng bro. Ơ, ơ, kơ păng nau nuih n'hâm gâp ŭch măt to. Nê Kôranh Brah lĕ nau ri, ơ huêng gơ, yơ̆ng ba ma păng ba bơ. Ma ton Kôranh Brah mâu lu, nâm huêng ơ, tâm nê mâu Brah bơ n'ho ro. Geh du nar nây nuih n'hâm gâp âk rkăng rkhun, lĕ rngôch ndơ lôch sĭn nau ri gâp lĕ ta. N'hâm huêng gâp ăt hôm ŭch Brah tâm nê ma may. Rvăt năm jêh ri n'ho ro tât lôch nau ri. Nê Kôranh Brah lĕ nau ri, ơ huêng gơ, Ma ton Kôranh Brah mâu lu, nơm huêng ơ, tâm rnê ma Brah Mbơ̆ n'ho ro. Tâm rnê ma Brah Mbơ̆ n'ho ro. Tâm rnê ma Brah Mbơ̆ n'ho ro. Ơ, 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 ơ. Nê Kôranh Brah lĕ nau rê. Nê Kôranh Brah Yêsu. Nê Kôranh Brah lĕ nau rê. Nê Kôranh Brah Yêsu. Păng Brah, nâm nê ndô ro rê, mâu lah nau rê ăp jăt nkra ăp ntil. Bơh gâp mra mra tâm Nê Kôranh Brah ta lor. Nê Kôranh Brah lĕ nau rê, ơ huêng gâp, yơng bah ma Păng ba bơh. Ma ton Kôranh Brah mâu lu, nơm huêng ơ, tâm rnê ma Brah Mbơ̆ n'ho ro. Păng rŏng nau rŏng, nau yô̆ Păng hôm ba bơh, ma Păng jrê kơt ma, bêng ma nau dêh rêh. Yor nau ơ Kôranh Brah gâp mra prơ, tâm rnê Păng mro. Ơ, ơ, krăp rbăn nau nuih n'hâm gâp ŭch măt ntop. Nê Kôranh Brah lĕ nau rê, ơ huêng gâp, yơng bah ma Păng ba bơh. Ma ton Kôranh Brah mâu lu, n'hâm huêng ơ, tâm rnê ma Brah Mbơ̆ n'ho ro. Ơ, ơ, ơ. Geh du nar nây nuih n'hâm gâp âk rkeng rkun, lĕ rngôch ndơ lôch sĭn nau ri gâp lĕ ta. N'hâm huêng gâp ăt hôm ŭnh Brah tâm rnê ma May. Rvăn năm jêh ri n'ho ro tât lôch nau rê. Nê Kôranh Brah lĕ nau rê. Ơ huêng gâp, yơng bah ma Păng ba bơh. Ma ton Kôranh Brah mâu lu, n'hâm huêng ơ, tâm rnê ma Brah Mbơ̆ n'ho ro. Tâm rnê ma Brah Mbơ̆ n'ho ro. Tâm rnê ma Brah Mbơ̆ n'ho ro. Ơ, ơ, ơ. Nê Kôranh Brah lĕ nau rê. Nê Kôranh Brah Yêsu. Nê Kôranh Brah lĕ nau rê. Nê Kôranh Brah Yêsu. Kôranh Brah ndu ơi, lah gâp Tơn teng lĕ rngôch kan, păng ti may bơh, khlay ngăn kŏ gâp ir, gâp sơm phung mănh, gâp tăng jêng lai dak tăng trôk. Neh ntu lơ trôm, jêng lĕ ndơ mpơl kơt may. Huêng gâp rŏng rơ tâm ranh Brah Ndu nơm Brah Klang. May jêng nơm tơi, nơm Brah ngăn ngên. Huêng gâp rŏng rơ tâm ranh Brah Ndu nơm Brah Klang. May jêng nơm tơi, nơm Brah ngăn ngên. Lah gâp klŏng răm ri, Brah Ndu mbunh huai Kon Păng, ơ Brah Yêsu Krist, jêng jêr ma gâp gĭt răp rbăn. Ta si tâm rkăng Yêsu, tui lĕ nau di gâp, Păng khŭt mham khlay, khlay rao kloh nau di gâp. Huêng gâp rŏng rơ tâm ranh Brah Ndu nơm Brah Klang. May jêng nơm tơi, nơm Brah ngăn ngên. Huêng gâp rŏng rơ tâm ranh Brah Ndu nơm Brah Klang. May jêng nơm tơi, nơm Brah ngăn ngên. Mra geh nau maak răng rhăng ngăn, nhôt leo gâp sĭn, rlăt ma ƀon ueh Păng. Gâp mra păng Brah, jŭn yơh tâm dâng Kruanh Nơm Brah Klang, jêh ri gâp lah Brah Ndu jêng Nơm tơi ngăn. Huêng gâp rŏng rơ tâm ranh Brah Ndu Nơm Brah Klang. May jêng nơm tơi, nơm Brah ngăn ngên. Huêng gâp rŏng rơ tâm ranh Brah Ndu Nơm Brah Klang. May jêng nơm tơi, nơm Brah ngăn ngên. Huêng gâp rŏng rơ tâm ranh Brah Ndu Nơm Brah Klang. May jêng nơm tơi, nơm Brah ngăn ngên. Huêng gâp rŏng rơ tâm ranh Brah Ndu Nơm Brah Klang. May jêng nơm tơi, nơm Brah ngăn ngên. Và trước khi chúng ta bước vào chương trình buổi lễ, một lần nữa tôi xin trân trọng kính mời mục sư Điểu Phi, trưởng ban đại diện Tin Lành tỉnh Đắk Nông lên trên đây để chào mừng, giới thiệu quan khách và tuyên bố lý do. Chúng ta thật cảm tạ Đức Chúa Trời. Xin trân trọng kính chào quý tôi tớ của Chúa, con cái của Chúa đã đến đây để dự buổi lễ cảm tạ, cung hiến Kinh Thánh trọn bộ tiếng Mơ Nông Bu Nong. Trong buổi sáng hôm nay, lời nói đầu tiên, tôi hết lòng cảm tạ Ba Ngôi Đức Chúa Trời và trân trọng kính chào quý mục sư lãnh đạo giáo hội, quý lãnh đạo chính quyền các cấp, quý mục sư hưu trí và mục sư, mục sư nhiệm chức, truyền đạo cùng toàn thể con cái của Chúa trong tình yêu thương của Chúa Cứu Thế Giê-su. Chúng ta đã hiệp lại tại đây để cùng nhau cảm tạ và chúc tụng danh Chúa về việc lớn lao mà Chúa đã ban cho Hội Thánh tỉnh Đắk Nông nói chung và sắc tộc người Mơ Nông nói riêng. Từ khi Tin Lành cứu rỗi được truyền đến tại sắc tộc Mơ Nông, số người đã tin Chúa nhiều thêm từng thời gian. Lời Chúa phải được dịch trực tiếp từ các tiếng các sắc tộc khác trong lúc bấy giờ, như là tiếng Ê Đê, tiếng Việt. Cái ước ao lớn nhất của con dân của Chúa là sắc tộc người Mơ Nông là phải có Kinh Thánh tiếng mẹ đẻ của mình. Và hiện nay đã có Kinh Thánh trọn bộ Cựu Ước và Tân Ước bằng tiếng Mơ Nông Bu Nong. Niềm vui đó đã trở nên hiện thực. Được sự thuận ý của các cấp lãnh đạo giáo hội cũng như sự cho phép của cấp lãnh đạo chính quyền, chúng ta được chứng kiến buổi lễ cảm tạ, cung hiến Kinh Thánh trọn bộ tiếng Mơ Nông một cách trang trọng trong buổi sáng ngày hôm nay. Sáng hôm nay, nhân ngày lễ này, quý vị đã đến đây thật là quý báu cho chúng tôi. Giờ đây, cho phép tôi được thay mặt ban tổ chức xin kính chào mừng và giới thiệu quý vị đại biểu. Về phía giáo hội, trân trọng kính chào mừng và giới thiệu ông mục sư Phan Vĩnh Cự, Phó Hội trưởng thứ nhất Tổng Liên hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, là chủ lễ và diễn giả. Trân trọng kính mời mục sư đứng để mà Hội Thánh được biết. Trân trọng kính chào mừng và giới thiệu ông mục sư Rmah Philêmôn, Ủy viên Ban Trị sự Tổng Liên hội, Mục vụ Tin Lành tỉnh Đắk Nông. Trân trọng kính mời ông đứng lên để Hội Thánh được biết. Xin kính chào mừng ông mục sư Yen, Ủy viên Hội đồng Giáo phẩm, Hội đồng Thẩm vấn và Tấn phong Mục sư khu vực 1. Xin trân trọng kính mời ông đứng để. Trân trọng kính chào mừng quý mục sư trong ban đại diện Tin Lành tỉnh Đắk Nông, chúng ta có mặt trong buổi sáng hôm nay. Trân trọng kính mời quý tôi tớ Chúa trong ban đại diện đứng lên ạ, để Hội Thánh được biết. Và xin trân trọng kính chào mừng mục sư Điểu Hiên, trưởng ban đại diện của tỉnh Bình Phước, cùng đoàn. Xin trân trọng kính mời mục sư Điểu Hiên và cùng đoàn để Hội Thánh được biết. Dạ, xin cảm ơn. Về phía lãnh đạo chính quyền thì trân trọng kính chào mừng ông Bùi Văn Tâm, trưởng ban tôn giáo Sở Nội vụ tỉnh Đắk Nông cùng đoàn. Xin trân trọng kính mời ông ạ. Về phía huyện Đắk Mil thì giờ này tôi cũng chưa có thấy tên, chưa thấy phải không ạ? Dạ. Về phía lãnh đạo phòng PA02 Công an tỉnh Đắk Nông cũng chưa đến phải không ạ? Dạ. Rồi, lãnh đạo phòng nội vụ của huyện Đắk Mil có đến chưa? Dạ, xin mời ông để Hội Thánh được biết. Rồi, xin chào, giới thiệu bên Ủy ban Nhân dân xã Thuận An. Có ai đại diện không? Dạ, xin chào mừng ông ạ. Rồi bên công an của xã Thuận An. Xin giới thiệu ạ. Dạ. Rồi, xin chào mừng bên bon trưởng bon Bu Đắk có. Dạ, xin chào ông ạ. Về phía đại diện của quý khách và ân nhân thì tôi xin trân trọng kính chào mừng ông Daniel C. Julay cùng đoàn. Xin, dạ, bên Thánh Kinh Hội. Dạ, xin chân thành cảm ơn. Xin chào mừng tất cả các tôi tớ Chúa, quý khách mời, quý khách quý đã đến đây để dự lễ cùng chung vui cùng chúng tôi trong buổi sáng hôm nay. Sự hiện diện của quý vị đã bày tỏ sự quan tâm, ưu ái và thêm phần khích lệ đối với chúng tôi. Chúng tôi không có gì để đền đáp tấm lòng quý vị. Xin cầu xin Chúa ban ơn lành trên hết thảy quý vị. Xin chân thành cảm ơn. Giờ này xin giao lại cho đầy tớ của Chúa là mục sư hướng dẫn chương trình. Đã có lời chào mừng giới thiệu quý khách, mục sư trưởng ban. Giờ này chúng ta sẽ cùng nhau tôn vinh Chúa. Thánh ca 155 với tựa đề Thánh Kinh âm nhạc, đó là tiếng Việt. Nau Bunong, nau mprơ mrô tu nian khăm chih ma pe, gŭ nau mprơ, jêng mprơ nau vay Yêhôva. Xin mời tất cả chúng ta đồng đứng lên. Còn lại chúng ta hát ba câu theo tiếng Mơ Nông. Hát hai câu trước, còn câu thứ ba chúng ta nghe đàn dạo. Xin ban kỹ thuật chiếu lên trên màn hình ạ. Nau vay Yêhôva jêng nglay ngan, păng ngan dâk rêh jêng ueh ndrơm. Nau vay Yêhôva mơ neh neh, păng ngan geh ma bur lor. Mâu geh nau neh ntu jêng nglay lơn. Yêhôva hŏ ngăn, gâp rnglăp geh drăp hăn nau vay May. Tĭng nâm gâp geh nau nti, nau Yêhôva lah jêh dơn, păng ngan mơ maak nôi nơm. Nau vay Yêhôva jêng mơ săng, păng mơ ăn nau mê̆ ma nơm. Mâu geh nau neh ntu jêng nglay lơn. Gâp ăn nti nau vay Yêhôva, gâp rnglăp tâm nôi nơm nau mê̆. Nau Yêhôva nây jêng Brah nau Hôm nay có sự tể trị của Chúa và sự ban phước của Chúa. Một lần nữa xin trân trọng kính mời mục sư Rmah Phi-lê-môn, ủy viên tổng đoàn Tin Lành tỉnh Đắk Nông, bước lên trên tòa giảng cầu nguyện khai lễ. Chúng con lớn tiếng ngợi khen chúc tụng Đức Chúa Trời Ba Ngôi, toàn năng, toàn quyền, toàn ái hiệp một, vinh hiển đời đời. Cảm tạ ơn Chúa, Ngài tạo dựng chúng con thật kỳ diệu lạ lùng. Ngài ban ơn cho chúng con quản trị mọi vật Chúa dựng nên. Loài người chúng con phạm tội với Chúa, bất tuân mạng lệnh của Ngài, nhưng Ngài vẫn yêu thương, ban ơn cứu chuộc qua Cứu Chúa Giê-xu Christ, Đấng đã đến thế gian, Ngôi Hai Đức Chúa Trời toàn năng, yêu thương, hy sinh cứu chuộc chúng con trên thập tự giá. Dòng huyết báu của Chúa khiến chúng con được tẩy sạch mọi tội lỗi, cho chúng con được làm con yêu dấu của Ngài. Cảm ơn Chúa, Tin Lành của Chúa được rao truyền khắp mọi nơi trên thế giới, bắt đầu từ thời các sứ đồ. Và Chúa cũng sai phái các tôi tớ Chúa, những người kinh nghiệm được ơn của Chúa, kinh nghiệm Chúa, rao truyền ơn cứu chuộc của Ngài. Cảm ơn Ngài đã ban cho Hội Thánh của Chúa có lời của Đức Chúa Trời, cả Cựu Ước và Tân Ước. Cảm ơn Chúa vì nơi nào Tin Lành được truyền rao, thì nơi đó các tôi tớ Chúa, những sứ giả của Ngài, họ truyền Tin Lành của Chúa và họ cũng đem đến lời của Chúa được dịch sang các ngôn ngữ khác nhau, để nơi đó những người tin nhận Chúa không phân biệt màu da, sắc tộc, tiếng nói, Chúa đều ban ơn cho họ có lời của Ngài. Cảm tạ ơn Chúa vì Tin Lành đến tại Việt Nam hơn 100 năm qua. Kinh Thánh được dịch ra tiếng Việt và các giáo sĩ là người Việt Nam, là người ngoại quốc, bởi lòng yêu mến Chúa và yêu linh hồn tội nhân, họ đã truyền rao Tin Lành của Chúa và quan tâm đến lời Chúa được rao giảng bằng chính tiếng mẹ đẻ. Cảm ơn Chúa khi Tin Lành đến tại vùng cao, trong đó đến tại Đắk Nông 70 năm qua ở trong ơn lành của Ngài. Chúng con thấy được bàn chân của những kẻ rao truyền Tin Lành thật tốt đẹp biết bao. Cảm ơn Chúa, họ đến rao truyền Tin Lành của Chúa, họ nghĩ đến đồng bào, những người chưa được cứu. Và các tôi tớ Chúa, các con cái Chúa đã dấn thân, dành nhiều thời gian, tâm sức, tiền bạc để chuyển ngữ, dịch từ Kinh Thánh tiếng gốc, cổ ngữ, chuyển sang tiếng mẹ đẻ của các dân tộc. Họ có lời của Đức Chúa Trời. Với lòng ước ao chính họ sẽ có mối tương giao với Chúa, kinh nghiệm Chúa, nhận biết Chúa cách cá nhân. Cảm ơn Chúa khi Tin Lành đến tại Đắk Nông 70 năm qua, Hội Thánh Chúa được thành lập và Chúa cho các tôi tớ Chúa đã bắt đầu nghĩ đến Kinh Thánh cho sắc dân ở tại khu vực này bằng tiếng Mơ Nông. Ngày nay, ở tại tỉnh Đắk Nông, trên 60.000 tín hữu sắc tộc đã có Kinh Thánh bằng tiếng mẹ đẻ của mình. Trải qua những năm tháng dài, Kinh Thánh dần dần được hoàn thiện. Cảm ơn Chúa, ở trong thời điểm hiện nay, Chúa ban ơn cho tôi tớ Chúa cùng hiệp với Thánh Kinh Hội đã cưu mang để lo hoàn chỉnh Kinh Thánh bằng tiếng Mơ Nông. Sáng hôm nay, hết thảy tôi tớ Chúa, con cái Chúa, quan khách cũng như đại diện các cấp chính quyền, chúng con có mặt trong đền thờ của Chúa. Chúng con thờ phượng Chúa, tôn cao Chúa, cảm tạ Chúa về ơn lành Chúa ban cho. Đặc biệt, chúng con có lời của Chúa bằng tiếng Mơ Nông. Cảm ơn Chúa, Ngài đưa đường mục sư phó hội trưởng thứ nhất đến để chủ lễ cho chương trình này. Ngài cũng đưa đường các anh chị em chúng con, đặc biệt các ân nhân và đại diện Thánh Kinh Hội, những người đã lo giúp để chúng con đều hoàn chỉnh từ ngữ, phương ngữ của tiếng địa phương để toàn bộ Kinh Thánh Tân Cựu Ước bằng tiếng Mơ Nông sáng hôm nay sẽ kính dâng lên cho Đức Chúa Trời lòng cảm tạ và biết ơn Ngài. Trong thì giờ trọng thể này, con cầu nguyện kính dâng lên chương trình này lên cho Đức Chúa Trời ba ngôi. Xin Ngài tể trị, ban ơn ở cùng từ tôi tớ Chúa, mục sư Đăng, ủy viên ban đại diện hướng dẫn chương trình, đến các anh chị em chúng con sẽ hiệp chung trong sự thờ phượng Chúa qua lời ca ngợi Chúa, qua các bài thánh ca, lời làm chứng, lòng bày tỏ sự biết ơn Chúa. Và thì giờ mục sư phó trưởng sẽ có lời của Chúa để nhắc nhở con dân Chúa, mỗi chúng con với lòng ước ao chúng con sẽ đầy dẫy lời của Đức Chúa Trời. Không chỉ là chúng con có Kinh Thánh, nhưng thực sự lời Chúa ở trong lòng, trong trí, trong đời sống chúng con, để khiến tư tưởng, suy nghĩ, thái độ, hành động của chúng con đẹp ý Chúa, sống theo lời Chúa mà làm sáng danh Ngài. Ngài Chúa tể trị bề trong bề ngoài. Các anh em con ở trong ban tổ chức, các quan khách, họ đã đi đường xa để đến dự buổi lễ này. Chúa bổ sức lại cho họ, ban phước cho họ để họ thấy được công việc lớn lạ Chúa làm. Họ sẽ được khích lệ hầu việc Chúa cách dư dật luôn. Hơn nữa, không chỉ sắc tộc người Mơ Nông, chúng con cần hoàn thiện nhiều ngôn ngữ của các sắc dân khác nữa. Ít nhất ở trong địa bàn tỉnh Đắk Nông này có bảy tám sắc dân là những người đã tin nhận Chúa. Chúng con ước ao họ sẽ có Kinh Thánh bằng tiếng mẹ đẻ của mình. Con cảm ơn Ngài. Chúng con hiệp chung nhau kính dâng lên Chúa chương trình lễ cảm tạ và cung hiến Kinh Thánh tiếng Mơ Nông ở trong ơn lành của Chúa. Nguyện xin Chúa ban ơn, tể trị, gìn giữ chúng con từ giờ đầu đến giờ cuối. Danh Chúa được vinh hiển, mỗi chúng con sẽ được khích lệ và chúng con thỏa lòng ở trong ơn của Ngài. Chúng con cảm ơn Chúa và thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Ta đọc câu gốc ba lần. Chúng ta nhìn trên màn hình, trong sách Cô-lô-se đoạn 3 câu thứ 16. Xin tất cả chúng ta bắt đầu, chúng ta đọc. Nguyện xin lời của Đấng Christ ở đầy trong lòng anh em, và anh em dư dật mọi sự khôn ngoan. Hãy dùng những ca vịnh, thơ thánh, bài hát thiêng liêng mà dạy và khuyên nhau. Vì được đầy ơn Ngài nên hãy hết lòng hát khen Đức Chúa Trời. Nguyện xin lời của Đấng Christ ở đầy trong lòng anh em, và anh em dư dật mọi sự khôn ngoan. Hãy dùng những ca vịnh, thơ thánh, bài hát thiêng liêng mà dạy và khuyên nhau. Vì được đầy ơn Ngài nên hãy hết lòng hát khen Đức Chúa Trời. Nguyện xin lời của Đấng Christ ở đầy trong lòng anh em, và anh em dư dật mọi sự khôn ngoan. Hãy dùng những ca vịnh, thơ thánh, bài hát thiêng liêng mà dạy và khuyên nhau. Vì được đầy ơn Ngài, hãy nên hết lòng hát khen Đức Chúa Trời. Cô-lô-se đoạn 3 câu thứ 16. Xin mời hội thánh chúng ta đồng an tọa. Giờ này chúng ta sẽ hòa đồng với ban hát ca đoàn của Hội Thánh Tin Lành Bu Đăk. Và cảm ơn ban hát ca đoàn của Hội Thánh Chi Hội Tin Lành Bu Đăk đã góp phần tôn vinh Chúa trong cái buổi lễ cảm tạ Chúa, cung hiến Kinh Thánh trọn bộ tiếng Bunong. Và giờ này chúng ta sẽ nghe đọc Kinh Thánh trong sách Thi Thiên 119, câu thứ nhất đến câu thứ 16. Xin trân trọng kính mời mục sư Y Cư, quản nhiệm Hội Thánh Pua Pah. Xin mời hội thánh chúng ta đồng đứng lên. Thiên đoạn 119, từ câu số 1 đến câu số 16. Và tôi sẽ đọc bằng hai thứ tiếng. Thứ tiếng thứ nhất tôi sẽ đọc bằng tiếng Mơ Nông, và tiếng thứ hai là tôi sẽ đọc bằng tiếng Việt. Ueh maak yơh phung sŏng srăng tâm trong khân păng, phung hăn tĭng ndô̆ trong Yêhôva. Ueh maak yơh phung djôt prăp nau păng mbơh, tĭng joi păng ma lĕ nuih n'hâm. Nanê̆ phung nây mâu ƀư nau kue ôh, khân păng hăn tâm trong Yêhôva. May ăn jêh nau may nchih ma hên, gay ma hên ngơi gơih tĭng ndô̆. Gâp ŭch ma trong gâp jêng nâp, dơi tông nau vay may. Pôri gâp mâu mra bêk ôh, tơlah gâp yơk ma lĕ nau may ntăm. Gâp mra tâm rnê ma may ma nuih n'hâm sŏng, dôl nti nau may phat dôih sŏng. Gâp mra tông nau vay may, lơi ta chalơi gâp ôh. Mâm ƀư bu klô ndăm mra ƀư dĭng geh ma kloh tâm nau rêh jêng păng? Gâp tĭng ndô̆ may ma lĕ nuih n'hâm, lơi ăn gâp tiar bơh nau may ntăm ôh. Gâp iăt prăp nau vay may tâm nuih n'hâm gâp, gay ma gâp mâu hôm ƀư tih đah may. Mât ton ma may, ơ Yêhôva, sâm nti ăn gâp nau vay may. Ma bâr mbung gâp mbơh jêh lĕ nau bâr mbung may ntăm. Gâp maak jêh tĭng trong may mbơh, tâm ban ma gâp geh lĕ nau ndrŏng. Gâp mra gŭ mĭn ma nau may nchih, jêh ri yơk ma trong may. Gâp mra mât maak tâm nau vay may, gâp mâu mra chuêl ôh nau may ngơi. Kinh Thánh bằng tiếng Việt. Phước cho những người trọn vẹn trong đường lối mình, đi theo luật pháp của Đức Giê-hô-va. Phước cho những người gìn giữ chứng cớ Ngài và hết lòng tìm cầu Ngài. Họ không làm trái phép công bình, nhưng đi trong các lối Ngài. Chúa đã truyền cho chúng tôi các giềng mối Chúa, hầu cho chúng tôi cẩn thận giữ lấy. Ồ, chớ chi đường lối tôi được vững chắc, để tôi giữ các luật lệ Chúa. Khi tôi chăm chỉ về các điều răn Chúa, thì chẳng bị hổ thẹn. Khi tôi học các đoán ngữ công bình của Chúa, thì tôi sẽ lấy lòng ngay thẳng mà ngợi khen Chúa. Tôi sẽ giữ các luật lệ Chúa, xin chớ bỏ tôi trọn. Người trẻ tuổi phải làm sao cho đường lối mình được trong sạch? Phải cẩn thận theo lời Chúa. Tôi hết lòng tìm cầu Chúa, chớ để tôi lạc các điều răn Chúa. Tôi đã giấu lời Chúa trong lòng tôi, để tôi không phạm tội cùng Chúa. Hỡi Đức Giê-hô-va, đáng ngợi khen Ngài, xin dạy tôi các luật lệ Ngài. Tôi lấy môi thuật lại các mạng lịnh miệng Chúa phán ra. Tôi vui mừng về đường chứng cớ Chúa, như thể vui mừng về của cải hiếm hiệm. Tôi sẽ suy ngẫm về giềng mối Chúa, chăm chỉ đường lối của Chúa. Tôi ưa thích luật lệ Chúa, sẽ chẳng quên lời của Chúa. Amen. Xin trân trọng kính mời Mục sư Phan Vĩnh Cự, Phó Hội trưởng thứ nhất của Tổng Liên hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam đến tòa giảng cầu nguyện và công bố lời Chúa cho hội thánh. Lạy Chúa, Cha rất yêu thương của chúng con. Cảm ơn Ngài vì Chúa cứu chúng con và Chúa muốn chúng con học biết về Chúa mỗi ngày. Cho nên Chúa cho chúng con có lời của Chúa. Và cảm ơn Chúa trong ngày hôm nay, một ngày đáng ghi nhớ cho cộng đồng tín hữu người Mnông chúng con, khi chúng con chính thức có được quyển Kinh Thánh trọn bộ để làm nền tảng cho đức tin của chúng con. Xin Chúa ban phước cho thì giờ này, trước hết chúng con mở lòng, mở tai để lắng nghe lời Chúa, và chúng con cũng sẽ yêu mến và làm theo lời Chúa. Chúng con cảm ơn Chúa và hiệp chung cầu nguyện nhân danh Chúa Giê-su Christ. Amen. Xin kính mời an tọa. Xin kính chào quý tôi tớ Chúa, quý vị quan khách và quý vị đại diện chính quyền các cấp có mặt trong buổi lễ cảm tạ và cung hiến Kinh Thánh của người Mnông lên cho Chúa. Thật vậy, chúng ta vui mừng, sung sướng và hòa chung lòng với các đầy tớ con cái của Chúa người Mnông để chúng ta hết sức tạ ơn Chúa về sự ban cho, sự tiếp trợ của Chúa. Ngày hôm qua, khi tôi ngồi và cứ ngắm nghía cái quyển Kinh Thánh này mà Chúa đã cho cộng đồng người Mnông của chúng ta có được, thì lòng tôi vui mừng, sung sướng, xúc động. Không những là nó đẹp về hình thức, nhưng mà chúng tôi xem lướt qua về nội dung, không hiểu được trong tiếng Mnông, nhưng mà chúng tôi thấy cái nội dung của quyển Kinh Thánh Mnông này khá phong phú. Cảm ơn Chúa về điều đó. Và nhân cái dịp lễ cảm tạ Chúa và cung hiến quyển Kinh Thánh này lên cho Chúa, chúng ta sẽ cùng suy gẫm lời của Chúa với cái chủ đề là xin Chúa cho chúng ta dư dật Thánh Kinh, lời của Chúa trong đời sống của mình và đầy dẫy Thánh Linh để sống trong những ngày sau rốt này. Câu Kinh Thánh ở trong Cô-lô-se đoạn 3 câu thứ 16. Phao-lô chúc cho hội thánh Chúa tại Cô-lô-se rằng: Nguyện xin lời của Đấng Christ ở đầy trong lòng anh em. Và khi mà lời của Đấng Christ ở đầy trong lòng anh em, nhiên hậu anh em sẽ dư dật mọi sự khôn ngoan mà sống, nhất là chúng ta sống trong những ngày sau rốt này. Thời kỳ chúng ta đang sống, theo lời Thánh Kinh, đây là thời kỳ của những ngày sau rốt theo lời Chúa dạy. Và cái thời kỳ sau rốt là một cái thời kỳ rất nguy hiểm cho hội thánh của Chúa. Vì sao? Vì trong Khải Huyền 20 câu 12 nói rằng ma quỷ biết giờ của nó không còn nhiều. Và Kinh Thánh dùng cái từ là giận hoảng. Con sư tử rống này mà giận hoảng thì sợ lắm. Nó tấn công hội thánh của Chúa đủ mọi cách, đủ mọi hướng. Và vì vậy nếu chúng ta không đầy dẫy Thánh Kinh, không dư dật Thánh Kinh, chúng ta sẽ thất bại, vấp ngã. Rồi thời kỳ sau rốt, mà trong Rô-ma đoạn 13 Phao-lô nói rằng đêm đã khuya. Cái đêm trần gian này khuya và khuya lắm rồi. Ngày Chúa Giê-su trở lại cũng gần lắm rồi. Và chúng ta biết rằng đêm càng khuya, con người ngủ càng ngon. Hứa này dành cho các ngươi và mọi người ở xa, tức là bao nhiêu người mà Chúa là Đức Chúa Trời chúng ta sẽ gọi. Và đó là cho chúng ta của cái thời đại này. Chúng ta là đối tượng của lời hứa. Và lý do Chúa hứa như chúng ta đã nghe đó, thời sau rốt khó khăn lắm. Cho nên chúng ta cần phải được đầy dẫy Thánh Linh để mà sống. Và cảm ơn Chúa, Ngài ban Đức Thánh Linh cho chúng ta, để chúng ta vừa có Thánh Kinh, vừa có Thánh Linh để chúng ta sống. Và vì vậy, xin Chúa giúp cho chúng ta sống một cái nếp sống quân bình trong ngày sau rốt. Đây là lời Chúa hứa cho chúng ta. Xin kính mời hội thánh chúng ta đọc chung với nhau cái lời Chúa hứa trong Công vụ đoạn 2 câu 17. Chúng ta cùng đọc. Đức Chúa Trời phán: Trong những ngày sau rốt, ta sẽ đổ thần ta khắp trên mọi xác thịt. Đấy là cái điểm nó khác với Cựu Ước. Cựu Ước chỉ có một số người đặc biệt. Nhưng mà trong những ngày sau rốt, Chúa đổ thần của Chúa cho mọi người. Và vì vậy không có lý do gì chúng ta không được đầy dẫy Thánh Linh của Chúa. Cho nên xin Chúa giúp đỡ cho chúng ta ngày hôm nay sống một nếp sống Cơ Đốc quân bình giữa lẽ thật và thần lẽ thật, giữa Thánh Linh và Thánh Kinh. Ở trong Giăng đoạn 16 câu 13, trước khi về trời, Chúa Giê-su hứa với các môn đồ rằng lúc nào thần lẽ thật sẽ đến thì Ngài sẽ dẫn các ngươi vào mọi lẽ thật. Và ngày hôm nay thần lẽ thật đã đến rồi. Ngài thành lập hội thánh Chúa rồi. Ngày xưa thần lẽ thật soi dẫn cho các trước giả viết nên Kinh Thánh. Và ngày hôm nay thần lẽ thật soi sáng cho tâm trí chúng ta hiểu được lời của Chúa. Cho nên xin Chúa cho chúng ta sống quân bình, quân bình giữa Thánh Linh và Thánh Kinh, sống quân bình giữa lẽ thật và thần lẽ thật. Bay thì nhớ bay bằng hai cái cánh giùm cho tôi. Đừng có bay có một cánh. Đừng có bay có một cánh. Cái nhóm anh em ân tứ thì họ quá đề cao về ân tứ Thánh Linh, tìm kiếm tiếng mới trong Thánh Linh thế này thế khác, mà họ bay có một cánh cho nên họ nghiêng họ ngả, đủ cái thứ chuyện rối rắm. Coi chừng chúng ta lại bay một cánh là mình chỉ có đọc Thánh Kinh mà không có đến với Đức Thánh Linh để được đầy dẫy Thánh Linh. Cho nên xin Chúa cho chúng ta sống quân bình giữa Thánh Linh và Thánh Kinh, giữa lẽ thật và thần lẽ thật. Và tôi ước ao rằng có lời Chúa ở đây, quý vị sẽ yêu mến Chúa và mỗi người đem về một quyển Kinh Thánh, không phải để vào tủ cho nó oai, nha. Không phải để gác đầu giường ngủ cho nó ngon. Xin Chúa dùng lời của Chúa để bảo vệ con khỏi ác mộng, để con ngủ con không thấy ác mộng, con ngủ cho ngon. Không. Hãy đọc, hãy suy gẫm, hãy làm theo, hãy sống với lời của Chúa. Và đây là lời chúc của sứ đồ Phao-lô cho hội thánh Chúa tại Cô-lô-se, và cũng là lời chúc của chúng tôi gửi đến cho cộng đồng người Mnông. Trong ngày hôm nay, xin quý vị đọc chung với tôi câu Kinh Thánh này, lời chúc gửi đến cho quý vị. Cô-lô-se đoạn 3 câu 16, chúng ta cùng đọc: Nguyện xin lời của Đấng Christ ở đầy trong lòng anh em, và anh em dư dật mọi sự khôn ngoan. Đây là lời chúc gửi đến cho quý vị. Chúa ban phước cho quý cụ, quý ông bà anh chị em. Amen. 19 câu thứ 50, lời Chúa làm cho tôi sống lại. Cảm tạ ơn Chúa, buổi sáng hôm nay lời Chúa đã rao ra. Giờ này xin trân trọng kính mời mục sư Y Grương, quản nhiệm hội thánh Bujiri, bước lên trên bục hướng dẫn cầu nguyện theo lời Chúa. Gŭ ndrel chiă uănh mât mơh lĕ rngôch phung kon dơi geh nau ueh maak đăp mpăn tât mông aơ. Kon lah ueh hŭn ngên, ơ Kôranh Brah, Brah Ndu gŭ ndrel lŏng oh mon Kôranh Brah. Mục sư phó hội trưởng thứ nhất Tổng Liên Hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, păng geh dŏng jêng nau nkah, nau ngơi Brah Ndu khlay ngăn ma ăp nơm phung hên, ơ Kôranh Brah Ndu, mbơ̆ hên tơ̆ klot rôk. Yorlah bôk nau nti, nau Brah Ndu âk, jêng nau Brah Ndu ngơi, ntĭm nti mâu knŏng kon, ƀiălah lĕ rngôch phung chroh, đơ phung Bunong, đơ phung hŏ tă răk jêh, tă bơh nau ngơi Kôranh Brah tă anŏ êng êng, ơ Kôranh Brah. Ƀiălah nau khlay hôn ngên, nar a hên maak kăn ngên. Nau khlay a, yor ah hên mâu hôm dơi nkoch, tơlah hên nchih mâu dơi rưng lĕ, ơ Mbơ̆ gâp klơ trôk. Nau ngơi Brah Ndu jêng nti ma hên dôl hên gŭ rêh ta neh ntu a. Âk kăn geh nau ndơm ta nar nglĕ dŭt a, ơ Kôranh Brah Ndu, Mbơ̆ hên klơ trôk. Dăn Brah Ndu sŏm nkah ntĭm nti, kđăm lĕ nau tă bơh oh mon Kôranh Brah ăn nti a, nê dơi blao sŏk dơn gưl brah mhĭk păng ŭch ntŭp. Ma mbu nâm văt ri a, mbu nâm mâu geh răk ôh nau Brah Ndu ngơi, mbu nâm mâu geh ôh ƀư tâng nau ngơi Kôranh Brah, nâm nây mra tŭp ta dăk brah mhĭk, ơ Mbơ̆ gâp klơ trôk. Mâu knŏng kơt nây dơm ôh, ƀiălah geh âk đŏng phung kôranh nâm nti tih, jêh âk đŏng nau chroh êng tât ta neh ntu a. Ƀiălah hên maak hôn ngên, geh nau ngơi Kôranh Brah. Yor ah, a jêng nkah ntĭm nti ma lĕ rngôch phung chroh, geh hên nhŭt nâp kjăp. Nau ngơi Kôranh Brah a jêng geh nkah ƀa ƀơ, ƀa ƀơ ma ntŭk hên brŭ njong, geh hên kah gĭt mro, ơ Kôranh Brah. Ntil bar đŏng jêng oh mon nkah ntĭm nti ma lĕ rngôch phung hên, ăn hên gĭt nau ngơi Kôranh Brah, jêng ăn nhŭt prăp tô nuih n'hâm bơnik păng. Yor ah, nau hŏ rblang jŏ năp tơlah geh âk đŏng jêng gưl Brah Ndu hŏ dŏng oh mon rơh panăp rblang nau ngơi Kôranh Brah, tâng rô̆, tâng gưl, ƀiălah tât năm 1996, oh mon Kôranh Brah ntŭk đŏng jêng geh ma rblang, jêh tât năm 2003, lăm đŏng jêng tâm năm 2017, tât năm 2023, nar a hên geh đŏng jêng nau ngơi Kôranh Brah lĕ rưng. Hên maak hôn ngên, nau maak a hên mâu blao ntâm ntât ôh, ơ Kôranh Brah Ndu, Mbơ̆ gâp klơ trôk. Aƀaơ hên knŏng gĭt njăt lah ueh ma Brah Ndu, nhar ma Kôranh Brah, dăn Kôranh Brah ntĭm nti ăp nau phung hên. Kơt lŏng yor lah nau ngơi Kôranh Brah nê, gay krŭm hên, mât mơh hên, gay hăn tâm nau chroh, nhŭt nâp kjăp, yor hên jêng chroh ma Kôranh Brah, ăn hên sŏk dơn lĕ nau Kôranh Brah hŏ nchih jêh tâm nau Brah Ndu ngơi. Yor hên geh jêh nau mhe mhan ueh, a jêng nau me deh Bunong, ơ Kôranh Brah. Nau a nti ma lĕ rngôch phung chroh, ma lĕ phung nâm nti, kôranh nti, nti đŏng jêng ma phung gơng kan ngih Brah, ndrel ƀaƀă khân păng hôm gŭ tâm pang ti brah mhĭk, ƀaƀă hôm gŭ tâm văt ri a, nau sŭt ngên ndrănh, âk ntil ndơ plơ̆ plơ, Kôranh Brah hŏ gĭt jêh, ơ Kôranh Brah. Dăn Brah Ndu sŏm nkah ntĭm nti, gay ma lĕ rngôch phung kon dơi nhŭt prăp. Yor ah nau ngơi Kôranh Brah jêng khlay hôn ngên, ơ Brah Ndu. Dăn nau ngơi Kôranh Brah a ăn hên bêng ler ma Brah Huêng Ueh. Yor ah nau ngơi Kôranh Brah nê jêng nau Kôranh Brah ton, nar bơh kơi Kôranh Brah mra plơ̆ văch, ƀiălah mbu nâm chroh răp jăp, nhŭt lĕ nau Kôranh Brah ntăm, mbu nâm sŏk dơn lĕ nau Kôranh Brah, nâm nây ma dơi saơ ƀon bri đăch Brah Ndu. Aƀaơ hên hŏ saơ jêh ta neh ntu a ăp ntil rŭng răng uh ah, nau đang neh, jêh ri nau tât, nau tâm lơh têh, jêh ri âk geh nau duh hô ir, geh ŭnh sa ntŭk ntô, ăp ntil, ƀiălah nau nây jêng nau mbĭn khlay ma hên, ơ Kôranh Brah. Nau ngơi Brah Ndu sŏm nkah ăn ma hên, ơ Mbơ̆ gâp klơ trôk, kon lah ueh hôn ngên. Dăn Kôranh Brah chiă uănh mât mơh đŏng lĕ rngôch phung hên, dôl hên geh nau maak nar a ta ƀăn lĕ. Kon jao nau mbơh sơm Brah Ndu ma lĕ nuih n'hâm ta moh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen.